Check my ply back. A little too much twist in that. That's okay.